Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sinikekelengen nami, marang i dike pe merbekas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate i kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderrang madeng kupesakat kami sukuten kelluahen en, mersodip mo kita, asa dak tong idengani Tendi Perbadia i kita. Ale Bapa nami si permaseh ate, pasu-pasu mo kami, dekket tegu-tegu mo kami i bagasen Tendim si mbadia idi, i bas sukuten enda. Amen. Renungenta sidarien i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Kejujuren. Bage sinidok lapihen si mbadia, imo si tersurat i bas 4 Musa bindu 24 ayat 1 soh ayat 14. Janah na sibage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-13-ken si mendok: Agia nola pe iberreken raja i bangku perak dekket emmas si lot i bages raja i, oda ndorok kulausi perentah Jahoba, dekket mengulaken barang kade i bas lemmo-lemmongku nai. Kade sinidokken Jahoba naing rananku, pellin i ngo kessa ndorok kuranaken. Ale dengan sada kepercayaen, nggelluh dak ngo ijumpaken dekket merbage pilihen. Salah sada pilihen, idi mo memilih lako nggelluh si senteng i hadepen Tuhan dekket dengan jelma. I bagasen kenggelluhen, nggati ngo kita jumpai situasi si meralo dekket kesentengen. Sipata godaan lako pepeolken kebenaren kuat kalohon. Terlebih mo sinderrang kita merpikir, kejujuren merembahken akibat si so menguntungken, manang pe maingken balang laba, manang pe harta si naing dapet kita. Ale karina dengan, kata ni Tuhan sidarien menukutken si Bileam. Ise ngo si Bileam en? Si Bileam en pedin memilih menguei Tuhan, ulangken mengulaken sinipido Balak, raja Moab. Balak mengido Bileam menumpahi bangsa Israel. Tapi Bileam memilih mendokken kata pasu-pasu Tuhan, bage si diperintahken Tuhan mendahisa. Tentu sekali pilihen si Bileam en merembahken laga si Balak bana. Tapi Bileam tong teguh menjaga sifatna, janah mengerana jujur dos bage kade sinidok Tuhan mendahisa, belli pe ia igoda tawaren mbue harta. Bakune ndia kita ale dengan? Boi ngo tong kita peteridahken penguenta mendahi Tuhan i tengah-tengah lingkungen si njahat? Boi ngo kita kijujung kebenaren dekket menjaga sifatta? En tentu oda murah. Tapi isen mo sifatta iuji. Kelleng ate ni Tuhan mo mendengani kita. Mersodip mo kita. Tolong mo kami Tuhan, asa nggelluh kami i bas katami. Tolong kami asa oda tergoda mi kesenangen dunia en. Bere mo kami gegoh nalako nggelluh i bas kesentengenmu, mengeikutken lemmo atemu. Lias ate mo Tuhan. Amen. Bagi mo renungenta sidarien, ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta sidebankenna. Merkiteken i kita karinana enggo terlibat i bas pelayanan pekabaran Injil rebbak YKB. Tuhan Jesus permende basa i mo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta. Shalom.